Ya, assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Selamat siang menjelang sore, sahabat-sahabatku, di mana pun Anda berada. Kembali berjumpa lagi dengan saya, Nasrul Official, dalam acara live stream Orkes Irama Dopang. Di sini, kali ini kita berada di Arjangka. Arjangka, tepatnya di Dusun Puspalaya. Ya, kembali kita dengan atribut-atribut hari kemerdekaan kita. Salam NKRI harga mati. Nah, Mbak Nia juga baru pulang ngejob, dia menggunakan kostum yang sangat nasionalisme. Nah, Bang Nasrul sedang terlelah, lelah gati ya, Don Bajang. Nah, banyak yang tergelepar, tergeletak ini. Oh, tamu, merah. Barak dengan nge-request. Oh, mana lagi MC, MC, berani ya, wah, nge-request. Ya, mudik. Waalaikumsalam, Mbak Nia ngejob sama siapa tadi? Sama Sis Bro. Sama Sis Bro. Sama Sis Bro namanya. Kengantok, pekele ruan tukang bas, dengan pada lapuan, sakit nih. Tripod dina. Be, ayo udah tripod sekali. Yu beberagi. Ya kedere ada dua ngaca anu, Oji apa nih? Tahan lagu si Oji nih. Pada kecapean ya, ini nggak pernah. Karena kalau saya kelolosan jam tidur itu jauh, lolos lagi dia sampai hampir subuh saya baru bisa tidur kalau udah lewat dari jam 10 itu, begitulah. Ke atas tuh. Ini, wah. Atas tuh Oji nu. Takut langsung. Awas, Bang, nih. Wah, tebuka sekit nih, sekit buka. Nih. Mak, mana tidak nih? Ya kalau buka. Pindahan tripod, jadi minta tripod. Tonangan. Tipah. Lagi nak kalem, Mas. Gempong memang. Apa? Mati hidup. Sepi. Tidak betul, dah kembali itu. Jam kertas lagi bareng. Wan, sida uliq, kita anteh ini. Kalau aku belum tahu. Ah, lalo aku bejulu, sida datang. Oh, cocok. Saya mau buat tripod dulu ini. Deh, angkat kamera, angkat tes. Cocok itu sudah. Ini jauh. Bikin dari dus. Dus bekas atau dus second? Kayak di kado nikah, nah, masalah Pak Andi tuh. Pak Andi tuh kan dari itu. Nggak salah sepeda motor mau dia. Udah juga Pak Andi gitu. Oke, guys, nah, pindah ini. Kita main dulu, main dulu. Oh, boleh, boleh. Sepi, wah, lagi ada tukang. Hah? Salah. Oh, nggih. Nah, kita ada. Ada mana? Halo. Narik, narik, sudah narik, narik. Tarik, aduh. Tuh, orang pada mengagik-ngagik dan ini melalah-melalah kan. Full. Full. Bongkel. Piring, piring, Bos. Mana, Mak? Oh, kalau ini HP nih, leman uiq. Ini HP kedua leman uiq. Narik itu. Nih, angkat nih, narik ke dulu nih, Pak, angkat nih. Penarik. Nu, ini. Hir, oh. Ini kan ini, Hir. Nggak ada tongkol ini, kebetulan dari hamba Allah. Ini. Iman. Cuci tangan. Cuci kaki nih, cuci kaki nih. Karena anak ini. Ini masih dah suci. Ada, ada, ada. Araq lampu nih, pada ada. Leman uiq Hir ini, itu kan. Malik, ya Allah. Ya. Nggih, nggih. Ini batasan jalan ini. Main, anu nih ya, Ipa. Bawaan kena. Daraq ragi luah kan? Ah, ragi luah. Bawa tuh. Ini kan. Ente apa bawa? Kan dia, dia laguq terik doang. Ini ya. Iya, berarti nih. Piring baca kaki ente diri. Anu, Oji, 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 Oji. Ayo, dia piring sikit, Oji. Oji, ini piring. Sudah kalah. Aduh, sudah. Tongkolnya. Ampun deh, wah, wah, wah. Aduh, tambah pipit, Dor. Tongkol, tongkol. Her, tongkol. Bukan. Weh, ngopi nih, Bang Apok. Ini kan nih. Hah? Rame jamaah nih, guys. Jadi hamba Allah ini. Nih, nih, sambal nih. Iya, Adilan, slow, slow. Hah? Hai. Oh, ini balik leman. Dengan anaknya, Bang. Suruh kamu masih araq sisen. Batu tombong ini, norok-orok tombong. Nih, kamu le YouTube kejarin nih kok. Nih. Ayo tipaq anu kamera kan. Akhirnya kamu merusak pemandangan. Terowongan Kelimutu kan. Ini nih. Ini tumpah nih. Nih. Ini rapi, rapi. Ada terowongan Kelimutu tadi, guys. Iklan itu, guys. Sampai bangun. Pindah dulu, piring ini, kenapa? Nanti kita ngomong, guys, ya. Kita makan dulu. Khusyuk dulu. Wah, ame aruan kemarin. Lama semangat, Bang, nih. Kamu kemelaq kan. Gua bukaq anduk ya. Kuatan, baik. Lah, laguq ning tahu nih. Rugi nih, Dut. Ya, juang dah. Wah, aja sih. Minta apa gitu, anu? Lan. Ayo, tak kon, juang apa kan, Nak? Tongkol. Tongkol. Lah, ketua kambing ni. Wah, sambal itu ni. Aku ndeq tao ndeq sambal. Dia nyari lah si sambal saq ni, sambal dia dah apa, guys. Nah, dia aku ndeq demen sambal. Kuning kedua. Yo, woi. Tumben melakan berarti anu, kok. Tumben milu nih. Wah, iya. Ayo, kita laguq nih. Batu, batu, diri dulu. Sini, buat aja. Hah? Ini kita laguq batu belah. Amar mah, batu. Kerikil tuh. Enak, guys. Wah. Luwak ini. Tahu, kalian datang bawa nih. Ayo. Segara. Deh. Butuh lah kan. Iya kan, nanti deh. Aku mana ubian sebenarnya. Iya. Maraq masih tahu lah kan tongkol. Jual diri mah tempe. Kelek lah singan lek sama kau kena. Kita ni. Ini aja. Aneh nih. Oh, iya. Mantap. Masih yang tolak apa, Dek? Tolak masih. Ini bagus masih. Dia aku ketuan doang. Kebanyakan aku laeq trauma gara-gara segigi ini. Nggak ada akan daging-daging. Benar. Ayo doang. Dengan ndeq apa aku ketuan doang. Ya, benar. Selit gigi lempak. Bani. Cukup, Pak. Ayo, ayo, Con. Con mun kau ni, hobi mi ni. Mun mi jaq sekeraro bae andangin ni. Lebih lamun nasiq ndeq. Ya, namanya selera. Ipong 02. Nah, ini Mas Yogi juga datang, ini dia kebetulan membawa atribut untuk persiapan kita nanti. Oh, ini sistem gib. BGB ini, LBG BGB. Ini lauk, nah ini kandoq kelaq kosong ini. Ayo menjauh ulen ya. Hah, ni masnya dah ni. Ayo ndeq mana? Tegibung, tegibung, tegibung. Oke, oke. Ini sadar nih, Bang. Hah? Ini sadar nih. Suruh ke sana, mana? Oke, kena. Nih biar nih. Kita gibung dia. Mumpung lagi ada. Kalau nggak ada kan? Berembuk? Sakit, kira. Ah, sakit. Itu yang sakit. Ya, aku ngimpi dia nih langsung betul naraq. Bayar ke. Kenapa nggak pakai baju warna putih itu, Bang Nas, lebih cocok dengan hari kemerdekaan? Ini kepedui. Kalau tema kita hari ini kemerdekaan, tapi saya pakai tentara. Angkatan ini, prajurit. Ambe. Batu. Batu belum? Ipan. Ipan. Ingat, Asih. Asih, Merin. Ulaq mut mangan gara-gara biasa bawa pindang. Biar apa ya telang tulen, Mat. Kelebihan lalu main lu. Kena jamnya itu. Yuk, ini. Baru ngalah, kodeq tangki nah. Sila, sila. Nggih. Ikan panggang ya, ini ikan tongkol dari hamba Allah ini. Ah. Apa? Padet. Dari apa lagi taoq terkeselit itu. Aduh. Bukan ah. Susah. Yang hiro. Tak yang mubasir. Ini kan jeluang kan. Belum gede mana? Kurang. Rim demak mendek putih. Araq daging jaq iya. Wian. Ada gorenganan setir. Beras dan Wah, cubit-cubit lah sini keran. Tuh, oh kasar. Pokoknya beda ikan panggang. Ini kita dikasih sama anu ini hamba Allah. Jadi kalau dari epen gawe tetap biasa seperti yang ada daging, terus ada ungge ini. Shot Mbak Nia, Mbak Nianya lagi lahap-lahapnya itu. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Jakarta hadir. Terima kasih. Garap lagi yang lagi Sia-sia Mengharap Cintamu. Insya Allah next kalau kita lagi latihannya. Insya Allah. Kalau ada waktu soalnya hari Jumat pun kita main besok ini di Dopang. Waktu untuk latihan itu kayaknya sangat sempit. Lengan batur-batur nih. Pira kali pira? Ukur dong otak. Lain-lain araq saya belian. Aye nu beli ya otak masih nu. Aku bebega gambar. Ah, kali ini kita mau itu besar itu? Sama, sama. Oh. Kita mau buat ini atribut-atribut. Oh, ukur mas, ukuran sini mas lengan. Ini kencang-kencang diri. Oh, nice. Nice. Oke, tiga halo. Baru pulang lagi kan? Yum, yang itu anu. Banyak lekuk-lekuk. Yang mah lah. Ada mau telepit apa? Yum, meririt. Putar, putar. Harus menu doang cara nu. Harus menu doang. Apa ya? Sini tukang jauh teh. Dong, balik dong, ya. Buka dong. Mahai yang adung-adung juga sikit-sikit dengan hampir-hampir biar. Ya aku repot apan benjaq kanuan, benjaq telaian, terjojok matang guru. HP itu lah. HP itu. Ayo ta potong-potong pita. Potong-potong pita. Sama Bang Nasrun, sama Bang Nasrul. Nasrul dan Nasrun. Apa nih, Mit? Ya, walam, apa? Aku le. La ilaha illallah. Bareh juluq. Ilaha. Apa sedih? Ini kita jang kete. Ada, ada. Sekali, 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 sekali. Iya, sudah sebelah sana nih. Kau gol. Pokok laput na 70 nih, kantong nih. Ini kan telu. Kantong stiker nih. Ulang, ulang, eh. Waalaikumsalam, Sri Hayanti, kabar baik. Kali-kali ulang. Bangun, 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 bangun. Nah. Nala po talo. Kenapa kerukut? Bawa anu itu nih. Dekat. Ah, maraq lender lu. Kali ini dilarang. Enggak, itu kan lagi. Kerukut dia, makanya jarinya itu. Ini. Peleng deh. Peleng bae. Mirna. Kane, kane tepeleng nih, langsung nih. Mesa, mesa, dan tau bungkus aja. Lilit dah itu, Bang Nasrul. Nah, lantong anu. Kamil. Boleh tamaq kamu tamaq. Tutupan sama. Nah, ini dulu ya. Nah, nah. Aduh. Aduh. Besarnya. Rabok mah. Suling nu bawa kontek ya. Buka dia naik. Ya. Gol, kontak gol. Masih di menyulam kain yang rapuh. Waalaikumsalam Ninda Ristiani. Bahia bareh hak mambu. Sabar, Ipan, madang langsung lalu perang. Ya. Seperti anyaman Sukarara. Sama Rara. Sukarara. Desa Sukarara. No, lahir no, araq. Bang Nasron rambutnya diikat pakai pita kemarin, diikat kemarin. Malam. Oh iya, oh tadi malam. No, ini ke mana dia? Ini ke sini dia. Oh, astaga. Anak dia. No, lahir no, Gul. Sekali meleng nih. No, sama no, no, bacot no, bacot. Bacot no. TBG lain nyongkol. Iya, bacot no aja. Iya, bacot. Ini biar sekali-sekali potong ini. Biar sekali potong. Reda, reda, reda. Ah, iya, Wan. Iya, Wan. Wan, baik jaga si Bebe. Allah. Allah. Nah. Le Muhammad. Oh, la, sekali tarikan. Bagi, bagi, bagi. Sini, oh, nih. Ayo, ketik ya, mau. Tahu baik. Pada sikit Oji. Nih. Nih, julu. Nih, kanak-kanak julu nih, julu. Mah. Ah, jauh, ah. Ini, Mak. Meh. Jaluang ti, meh. Nah, cedut ya. No, beh, wah. Yuk. Ini lagi potong ini. Wah. Ini. Mana tekan tuh pas lampa nih? In. Buka garis skin. Nggih, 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 nggih. Kotor bareng nih, Cek. Apa? Oh, no. Nih, In. Potong lagi tuh. Biar sekali kan. Kebalik nih, Kong. Astaga, kenapa putih jadi atas? Astaga. Astaga. Polandia nih. Di bawah tapi kita ikut lalu. Bareh kan nu. Kan nu kan masih nu. Nah itu sakonte meh. Kadu leq tali gitar nih. Oh iya. Mbe, mbe malik kalian sekian lah. Ndeq kamu kembali otak. Ada sabelut. Lan, nih leq gitar nih. Tabe, tabe. Aneh, aneh, aneh. Oji, Oji. Udah kacempol tuh. Udah kacempol tuh. Hah? Ngukur jelas ki. Ane ikong, ikong, ikong. Ngukur. Yo, sida ukuran triple XL. Nane julu. Semeter kotor, pilih tau aja. Semekot. Ada apa di sini? Wah, berondong anak tua teh. Apa pantasan? Ah, segitu dia. Apa ini? Bang, yang ini. Atas, ini atas. Oh, yang itu. Nah. Nih. Wah. Gede kan nih. Wah nih. Wah, wah. Ipan, maka menonton. Ipan. Ipan. Maka menonton. Bandu piak me. Nah, biar rapi kayak. Nah, ini baru. Nah, baru dia bagus dia ini. Pokoknya aku masih ada indang, Bang. Kembali sih, Mani, ya, kontek-kontek lu aja. Nih. Terakhir-akhir nih mau nih. Tukang pina soal mau nih. Bilangin apa ada mereka nyembelih lu kan, lu ah, mau nih tukang potong. Nah. Mulai hati nih, udah. Boleh mun kelin ate, lolor putar bayang nih, nah. Kanggo boleh. Telur putar bayang. Ah, telur. Ini politik kan. Oh, ini saya lewat. Foto dulu, Bos. Ini, Bos. Wah, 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 nih semana, wah. Wah, ini sakit orang nih, pelang, Bang. No, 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 tak pelang. Lalu sudah dua. Ende sih. Kiri kanan sih. Ya, bismillah dulu. Sekuntik, anu, Bang. Alah, kena melebu di pare. Wah, ini mah pelang. Eh, dong, belo lah. Kita, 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 op, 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 op. Op dulu, op aja, op dulu aja. Aku mina gelam. Ini si Zain ini mah tadi punya pelang. Ya, ada mantep. Nah, nih, terus wah nih. Ulang wah nih. Nih, iya. Ya wah nih belo-belo. Nih, nih. Beluan, Jen. Nah. Boleh handang. Apaleh nih? Apaleh handang ladik nih? Ah. Bismillah. Ya, paleh, malik dia. Oh. Main, kepelengan, main, main, main. Beluan. Eh, si lu yang pelan. Beluan nu, beluan nu. Aku yang video sekali. Tabe, tabe, tabe. Aja wah malik. Yo aku ndeq man. Bang Haru wah araq leq gitar nih. Nunu eja, nu eja, nu. Bukan enak. Enak pulang. Yo, Bidia, salah nih, Bidia. Oh, anak. Oh, ini kenapa tidak perhatian? Para ndeq mele baru. Anu, run Thailand, run ini. Eh, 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 ada, ada. Ini, Mending Thailand, run ini. Ombak nu. Eh, tu aja dikasih angen tian, jaga jangan tahu kadu nih dah tua. Boleh-boleh iya. Hitam, jangan tali baduk kan dia. Benar. Tidak tua aja, eh. Tua. Gua nih, adik nih. Ya, buat no. Wah, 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 no, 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 no. Eh, benar sore. Lo jeluk leq songkok itu jaq. Sedut aja meh, sedut. Iya, iya, wah. Nah, hai. Apa? Belo no nare. Ini kan nih. Nih. Buku bandu dan buku. Oh, mah nih, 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 nih. Kita kontak, wah. Ih, si kuat meleng. Antara nih. Belok. Iya. Ke mana sih aku jilbab bang ini? Kan oneq endot baru sisun nembi. Ini aja sisun. Ajis, isun no ajis. Aku pernah ngangin rumah. Side wati aku balik baduk dalam sini. Siput no, jauh dulu. Aku side paling belon, belon ambil side kan jenuh. Siput. Parah, eh, siput. Puntung bele de bareh sesemene ni au. Bareh, eh, jelek nih, eh, dendeq bulbul nih. Satu kali tali. Itu burung. Anu, bubul. Ada lagu dendeq ada tali bulu terus. Aku kalau botek ya, guys. Ya sudah nih. Bareh ite leq songkok taq temasang. No, gino bulbul lebih no. Ya, bulbul. Maka oke, mai pelengan tu minaq pita ni. Apa? Pelengan tu minaq pita ni. Ya Allah, ya Tuhan. Banyak bendera ya, ada teman sapu lewat. Bendera. Kan nih. Musim 17 pokoknya. Ya, bau leq otak, tambah bandu dan bau. In, pelengan juluq, bos nih. Ngomong-ngomong nih, hati baru. Ini kan nih ite taoq nih. Oh, kena pukulan. Ndot ju ndot. In, nih pelengan malik nih. Berembe? Beloang, beloang, beloang dengan nih. Dari apa, Nja? Jangan bebandu. Nah, ada dua, Nja, bebandu no. Berembe nih, tao bang ukuran bandu. Sama nih, nah, coba. Terus, terus. Wah, deh. Meni belo bandu. Deh, deh, belo laloq nih. Ukur otak dulu, ukur jangan. Kamu beli otak. Gimana nih? Ah, tarik sekein. Wah, wah, iya, sekein dulu. Oh, wah. Wah, sekein, sekein. Wah, nih. Wah, Erna, wah, iya. Nah, tolong nih. Tak lemaq taun muri. Ya, hitam be, anuq, itu. Ipan, ndeqman nyambung, kamu Irak, sebut dong. Eh. Hah? Dia nyambung Ipan, ya, hitam be, sebut nih, sebut. Oh, nih, nih. Irak, kan Irak, sin pias taq mulu nih. Ah, gerah Irak warne putiq be. Iya, dia mau nyambung, dia bulat. Israel. Ini baru mau buat anu deh ini. Buat medali. Araq sekali lah, lah. Ini araq bembeq ya. Araq sekali lah, lah. Ini araq bembeq ya. La ilaha eh, pada mikir. Bedasi. Ini kemele. Mana entan nih, Pak? No, maraq no, mana entan nih? Maraq entan sawah bedasi. Ini kayak bulun sih. Selalu bayar, goda-goda orang Siban. Orang 17-an. Asing entok be orang Indonesia lah sing asing. Eh, iya, anu, anase, ndak. Wah, mana entan, mana entan. Oh, orang Indonesia sing asing. Wah, anu, anase. Wah, anu, anase, peneman. Sama, iye Jogja, anu, bedasi. In, pelengan ase, sekedar, sekedar. Nih, beng nih. Oh, nih, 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 nih. Si Dede doang mah. Nih, wah, nih, beng ase nih. Nih, iya sih. Mbe jago ya. Hah? Kalau otak asing telang. Dengan ini kan. Berembe Pak Kadus, segerah nembe Pak Kadus. Oh, dan aktif ke desa ini dengan ini. Jalan deh. Apa dipindah baru dapat? Ini. Iya. Lemes nih. Bau dia. Hari, hari di mana? Hari di mana? Hah? Ya, wah. Eh, apa tekok kan? Ndeq meq berbunyi ante. Todo urut kamu. Pelengan itu berarti kan sekali. Pace, wah, no, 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 leq ime, no, no. Astagfirullahaladzim. Arwan. Pocong. Jilat, En, jilat. Nui, nui, la ilaha illallah. Side jadi itu aja side baduk demara. Nih. Itu aja. Itu dah jual itu aja. Ayo, pelan, pelan. Bengkak, Bi. Misi nih, nih, penjual. Anu, anu, Asih ingetan. Iya, bane Asih nih, nih, nih. Nih, Asih saq kontekan nih. Telang, bareh te kiro nih, In. Dia tahu, Boy, jodoh. Iya, ini Bang Asih bentar dulu, tapi dia mana mungkin. Kok ndak musikan lagi selesai makan ini. Ini tas, kan. Ini kan nih. Ntar dulu nih. Ini tasnya nih di belakang. Lupa tuh, nggak boleh sudah mau nih. Udah dah. Bingung. Topat ini ya. Ini gitu. Iya, buat dia ini ada. Tahu, ini yang ada depan tuh. Ini, ini ada balik ke. Oh, iya, tampak dia depan. Dua terus seteleo temen nih. Ani, dia. Iya. Oh, bareng sembahyang, pada ngini. Tak sembahyang, sembahyang. Iya. Ini, ngono, dah dulu nih, ngono. Nih, kiri kanan, nah, beri ini. Upaq tukang meleng. Ya. Hah? Siap gerak, Jun, siap gerak. Ya, upaq. Ya, coba lihat dulu nih. Nane te gerak jalan leq ante, ayo jok tu. Oh, lo, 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 mantep. Tara nih. Tara nih, Bos. Hormat, gerak dong, hormat. Foto, foto. Ini, oh, hormat, hormat. No, mantap. Kayak Rambo. Ih, maksudnya. Ayo, jalan. Selit tali ente leq dalem, nasing. Ni tali tita nih, jeretan anu. Nah. Nah. Allah, mantep. Ini foto, wah, foto nih. Foto, Bos. Foto, Bos. Wih, ngeri. Nah, betul. Tegak, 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 tegak. Oh lah, Deddy Corbuzier nih. Udah tiga. Kuat ya. Wah, gelang goler. Gerak jalan dengan tu nane, jok tu lapun. Nah, mulai ya, mulai dari ini. Gerak jalan dengan tu, jok tu nane lapun. Mah, yuk, mumpung idup live nih, teh. Ane jalan, gerak jalan tu deh. Ndaq julu bersepatu. Ayo, mulai dari ini. Ndaq julu, Ndot. Ayo, ayo, ayo. Ndaq julu, Ndot. Ini pengen ngasih nih. Iya, ndeq, Mang. Di, ya, Asih. Sampai motor, Pak. Nih, kunci leher nih. Amankan dulu. Iya, iya. Ayo, ini, ayo dong. Kasih jalan, kasih jalan. Aneh, aneh, Lan. Oji. Aneh, baris. Baris, baris tenangan, baris. Aneh. Pak Ajis jadi pemimpin nongkan leq live no. Mau dia jalan lurus sih dia, baru dia baru anu terus, kayak YouTuber tuh sampai dia. Boleh langsung suara naik. Meh, baris yo. Pace, baris ya. Yo, nabuh nih, Arwan. Iya, kurang side. Nih, bendera. Ipa. Baris, baris, guys. Nih, Benet teh. Nu, Benet teh. Solahan tu teh. Teh. Siap-siap, baris. Baris, yuk. Anein, yuk, baris dong. Yo, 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 yo. Apa sih? Yuk, iya. Dende partai nih. Anu, baris In, baris dua, baris dua. Pimpin dong, pimpin di depan. Baris dua, baris dua, baris dua. Baris dua, baris dua. Baris dua. Baris dua, baris dua. Ah, iya dah, iya dah. Sadede dari dulu, sadede dari dulu. Ah, dia berdiri, dia kayu dia. Biasanya dengan warna. Duluan, tahu dengan warna. Jauh. Dari-dari si Togol telah anu gitu. Oh, siap, siap, siap. Siap, siap, siap. Oh, dulu, yuk, yuk. Siap, gerak. Siap, gerak. Samping, samping. Samping dong situ. Yuk. Anu, kiri, kiri, kiri. Kiri bejulu. Kiri bejulu, Nayang, ha? Langkah tegak, aneh. Siap, siap, gerak. Depan, siap, gerak. Lang, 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 lang. Siap, gerak. Kaki kiri, kaki kiri duluan melangkah. Langkah tegap maju, jalan. Jalan. Weh, lurus. Maka itu kayak terbalik. Yo, ini masuk. Belok kiri kanan. Belok kanan. Nah, mama dulu. Zombie dah lain. Terus, ah, sini barisan. Bareh aneh. Marak jalan balik aja deh. Ini sudah tambah jalan balik, harus menit antar balik jalan balik. Tutup dulu, In. Tutup dulu, tutup. Tutup dulu, tutup. Oke guys, karena kita akan perform kembali di sesi yang kedua, kami terima kasih, kami ucapkan semuanya terima kasih. Kita salam NKRI harga mati ya. Oke, wabillahi taufiq wal hidayah. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Nanti disambung sama Bang Apo kali Asem kepala TV official ya. Oke. Yo, yo, kai. Siap, terus. Besok dia naik.